Shumaq que marcata reqiyan wamracuna bandata shumaq tocayaptinmi. Llapan marcacunamanmi wamracuna bandawan cushiquita, alli cawaquita apayan. Shumaq que marcacho cawayan cushiquillapam wamracuna desfilayaptin, Perünintsicpa imapis alli rurenincunacho bandata tocayaptin. Que watapis tsenollachi canman mana wamracunapa bandata tocayänancuna malograshqa captenqa. ¿Imanecurquntaq? Quemi tse willaqui. Shumaq que marcacho elecciones regionales y municipales carqan. Votacionqa allillam ruraquecarqan. Tsepeqnam votación ushariptinna, votucunata yupecäyaptinna niyarqan: "Que ucnin candidatum ganarishqa", nishpa. Que willaquina waquin nunacunapaq mana allitsu carqan. Tsenam piñecushqa local de votacionmanna paqaspa yequicurnin, llapan tariyanqanta ushacätsiyarqan. Tseno rurarirninpis, yametsu cayarqan, colegiopa instrumentoncunatapis paquiyarqan, cayecuyarqan. Tsepeqna local de votacionpeq yarquyarqan "Fraudem cashqa", nishpa. Tse paqas que marca llaquicushqa cacurqan, nïcur manam unepatsu. Waräninpanam shumaq que marca maqanaquita, chiquinaquita rechazayarqan. Mañacuyarqan alli cawaquita y na resultados electorales respetayänanpaq. Autoridadcuna musyapacuyarqan tuqui maqanaquita, tsena qallapäcoqcunata reqiyänanpaq nïcur sancionayänanpaq. Órganos electoralescunanam alläpa uryayarqan ras resultadocunata musyatsiyänanpaq. Shumaq que marcaman alli cawaqui cutirinaq, nopano. Alli cushiquilla cananpaq pishinaq wamracuna banda de música tocayänanllanam. Concurso Nacional de Bandas Escolaresnam yecapecämunaq. Llapan wamracunapanam instrumentos musicalesnincuna cayäpunaqtsu. Shumaq que marcacho llapancuna alli muneyoq cayänaq. Tsena raslla imatapis rurarita munayänaq. Qelletam llapantsic churarishwan mushoq instrumentos musicalescunata rantirinapaq. Yape mana que pasamänapaq, ¿imataraq rurashwan? Llapancuna shuntaquecur uryayarqan colegiopa materialnincunata rantiyänanpaq. Shumaq que marcacho täraqcuna cäyiriyarqan tuqui maqanaquita piñatsinaqueqa mana yape rurayänanpaq. Que marcam alli rurellata rurayänanpaq niyarqan. Canan que distrito shumaq que alli cawaquipaq willaquita acran. Alli cawaquiwanmi Perú marcantsicta llapantsicpaq winatsintsic. Alli cawaquiwanmi democraciantsicta cuidantsic.